Bidh plastic an seo gu bràth. Bidh e a' fàs nas lugha gus am bi e beag bìodach. Ruigidh mu 8 millean tonna de phlastic am muir gach bliadhna. Tha sin coltach ri còig bhagaichean làn phlastic airson gach troigh de chosta feadh an t-saoghail. Tha an ìre de sgudal sa chuan cho àrd 's a bha e riamh. Tha na prìomh bùithtean bìdh a' cruthachadh barrachd na 800,000 tonna de sgudal phlastic gach bliadhna. Ro mheadhan seo, gach mionaid bidh luach làraidh sgudal de phlastic ga chur sa chuan. Nì ceimigeachan dona às a' phlastic cron air an àrainneachd. Ithidh beathaichean na ceimigeachan agus chan eil sin math air ar son nas motha. Chan eil buaidh dìreach air slàinte a' chuain agus beathaichean ach air an nàdar air fad. Gach latha bidh sinn a' cleachdadh tòrr plastic, uaireannan gun aire. San sgoil, tha cus plastic gun fheum timcheall ar lòn. Dè mu chopaichean beeswax, bogsaichean cardboard no pìos pàipeir? Fada nas fheàrr. Tha feum againn a bhith mothachail. Sa bhaile, bidh tòrr gnothasan mòra a' cleachdadh plastic. Cleachdaidh Starbucks plastic anns na cupannan cofaidh aca. Tha iad a' coimhead mar pàipear no cardboard, chan urrainn dhut an ath-chuartachadh. 'S urrainn dhuinn ar cupannan fhìn ath-chleachdadh airson cofaidh. Bidh àiteachan biadh luath mar KFC fhathast a' cleachdadh sràbhaichean plastic, ged nach eil mòran eile. Cus plastic. Airson sgudal plastic a lùghdachadh, bu chòir a dhol gu àiteachan far a bheil taghadh ann. Gu fortanach, bidh tòrr gnothasan nas lugha, mar cafaidhean ionadail, fada nas fheàrr do dh'eag-eòlas. Mar eisimpleir, tha zero waste approach aig Velocity Café. Bidh gnothasan mar Wild Pancakes a' cleachdadh sràbhaichean pàipeir agus bogsaichean is cupain bìdh cnàmhach. Tha am biadh aca organach agus malairt chothromach. Ged a tha rudan a' coimhead dona an-dràsta, bidh daoine feadh an t-saoghail ag iarraidh atharrachadh. Bidh daoine ainmeil mar David Attenborough a' toirt tuigse dhuinn mu èiginn atharrachadh na h-àrainneachd. Tha stailcean air a bhith ann an sgoiltean air feadh an t-saoghail. 'S i Greta Thunberg a tha aon de dhaoine a thòisich iad airson aire a thoirt do atharrachadh na h-àrainneachd. Tha Nicola Sturgeon ag ràdh gu bheil èiginn àrainneachd ann an Alba. 'S e Alba a' chiad dùthaich a tha air sin a ràdh. 'S urrainn dhuinn a bhith còmhla riutha airson rudan atharrachadh. Tha companaidhean mòra cudromach, ach ma nì sinn uile rud beag airson ar n-àrainneachd a shàbhaladh, bidh buaidh mhòr againn air. Bu toil leam ar n-àm ri teachd a bhith dòchasach. Ar n-àrainneachd, ar dleastanas.